सुनो जी, एक महीने खातर मैं आपणे घरां जा सूं। नहीं, नहीं, ऐसे नहीं, लॉ एंड ऑर्डर से चलो। जैसे फौज में बोलते हैं, वैसे बोलो। जय हिंद श्रीमान, मैं एक महीने के लिए अपने घर जाने की छुट्टी लेने आई हूँ। आज्ञा दें श्रीमान। ठीक है, तुमने अपना चार्ज किसको दिया है, बता के जाना। कमीण के बीज, जे या बात सै तो मैं कोन्या जात्ती। हाँ। हेलो। हेलो। सर, क्या आप 94.3 एफएम से बोल रहे हैं? जी हाँ। सर, क्या मेरी आवाज़ पूरी हरियाणा सुन रहा है? जी हाँ। यानी घर में जो मेरा भाई रमेश है, वो भी सुन रहा है? अरे हम्बे! हाँ भाई रमेश, अगर मेरी आवाज सुण रह्या सै ना, तो किसे नै बुला के भैंस की धार कढ़वा लिए। मैं यूरिया खाद लेण खात्तर लैन में खड़्या सूं। हैं? हाँ। बहू, अड़ै कुछ काम आई थी अक पाद्दण आई थी? हाँ। हाँ भाई, यो चिकन कितने का दिया? ये मिलेगा 150 रुपए किलो। और यो दूसरे आळा? ये 40 रुपए किलो है। हाँ भाई, इनमें भाव में इतना फरक क्यों है? देखण में तो ये एक जिसे लागैं। बाबूजी, बात ऐसे है, जो 40 रुपए किलो वाला चिकन है ना, इसको एड्स है। चल ठीक है, तू न्यू कर, इस्से में तै दे दे 1 किल्लो। भाई साहब, मैंने आपको ये बता भी दिया कि इसमें एड्स है, फिर भी आप इस चिकन को क्यों ले रहे हो? अरे भाई, हमने चिकन खाणा सै, इस गैल गलत काम ना करना। हाँ। सतीश, के हाल भाई? भाई राजेश, ठीक-ठाक, आज्या। आ तो गए भाई, दिवाळी आण आळी सै, मैं तो पहल्यां ई हैप्पी दिवाळी बोल दूं तेरे तै। हैप्पी दिवाळी भाई। हाँ, अरे ताऊ ना दिखदा, कित जा रह्या है? भाई, ताऊ जा रह्या है रंग लेण। रंग लेण, इस उम्र में? अरे खसम, घर कै करवाणा है। हैं? हाँ। खां साहब, राम राम। राम राम बेटा, राम राम। और सुणाओ, के हालचाल है? बस बेटा, के हालचाल, बहुत भूंडा बीमार हो गया था, डॉक्टर ने हलवा बंद करवा दिया मेरा। हैं? हाँ, हलवा बंद करवा दिया। ढोलक बजाया करते आप तो। बजाया करदा बेटा, पर के करूं, हलवा चल्या गया तो मेरी ढोलक भी चली गई। इब तो ढोलक की जगह मैं ए बाजूं हूँ। हैं? हाँ। ताऊ जी, मैं स्टेट बैंक से बोल रहा हूँ। बैंक में म्यूचुअल फंड की स्कीम आई हुई है, आप म्यूचुअल फंड ले लो, 5 साल में पैसे दुगने हो जाएंगे। ना भाई, मैं तो उम्र के इसे पड़ाव में हूँ, मैं तो काचे केले भी कोनी लिया करदा। तू 5 साल की बात करै सै? हाँ। चौधरी साहब, राम राम। राम राम जी, राम राम। जी, थारा कोए छोरा बताया? हाँ जी, है छोरा म्हारै। किसाक सै? सही है, अच्छा लाम्बा ठाडा छोरा है। हाँ? अच्छा। पर उसमें थोड़ी सी कमी है। हाँ? कमी? के कमी? बस थोड़ा सा लंगड़ा के चालै है। लंगड़ा के चाल्लै सै? हाँ। कितना क? बस न्यू समझ ल्यो, अड्डे पर तै दही लेण जा अर इतने घरां आवै, उस दही की लस्सी बणज्या सै। तो चौधरी साहब, रिश्ता पक्का। हमने तो दहेज में रई देण की भी जरूरत नहीं पड़ै। हैं? हाँ। बाबू, मनै एक छोरा बहुत तंग करै सै। कुण सै वो हरामजादा? बता, उस तै के सजा देणी सै? बाबू, उस गैला मेरा ब्याह करा दे। वाह बेट्टी, मानगे तनै। सजा देणे में कत्ती अपनी माँ पै गई सै। हैं? हाँ। बाबू। हाँ बेट्टे। कोए अपणे टैम की पुराणी बात बताओ ना। बेटे, म्हारे टाइम में 10 रुपया में छिक कै दूध पिया करते। अच्छा बाबू, थारे तो मजे थे। दूध की बात तो दूर, आजकल 100 रुपया में कोई दबाण भी ना देता। हाँ। ताऊ, यो रेडवा देख, मेरे बाबू ने ऑपरेशन करवाया था ना, जिब हस्पताल आळा ने दिया था, यो बहुत बढ़िया बाजै सै। ठीक कह सै भाई, बहुत बढ़िया बाजै सै यो तो। रमेश रे, देख म्हारा रेडवा कितना एंडी बाजै। ठीक है भाई, घणा गजब का बाजै सै। अरे ओ दलद्दर, यो रेडिया कोन्या बाजदा, ये तेरे बाबू के रास बाजें सै। हाँ? आ रे राजेश। हाँ भाई सतीश। तन्ने यो ईख बोए दिया। हाँ। पर इसने तो भाई गाम आळे चूस जांगे। क्यूँ, गाम आळे क्यूँ चूसेंगे? भाई, चूसे करें गाम आळे तै। अरे माड़े, रुखाळी करूँगा, किते डिगूँ कोन्या। अरे रुखाळ की तै बात सही है, तन्ने किते बाहर अंदर भी जाणा पड़ सके सै। भाई, जड़ै ताईं पार बसावैगी, मैं तो एक गंडा भी नी पाड़ण द्यूँ आड़ै तै। अच्छा, या बात सै। ले भाई, देख ल्यांगे तेरी रुखाळ नै भी। ले भाई, यो सतीश कह तो ठीक था। खुभात तो मैं करूँ, पाणी भी द्यूँ खेत में, खाद बीज का भी करूँ, अर गंडे चूसें गाम आळे। सही कह रह्या है भाई यो तो। चल एक काम कर, ईख में आग ला दे, घर तो जळैगा, मूसां कै तो अक्कल लागैगी। ए, या ला दी आग। अरे राजेश, तन्ने यो के करया? गंड्यां कै आग ला दी? और देख ले, जै मन्ने एक भी गंडा किसे तै चूसण दिया हो तो, अर जा कह दे तेरे गाम आळ्यां तै, अर चूस लियो गंडे। हैं? हाँ। राम राम डॉक्टर साहब। राम राम भाई, राम राम। आ जा, कुछ फरक सै? ना जी, कोए फरक कोनी। फिर इंजेक्शन तो फिर आज भी लागेगा। डॉक्टर साहब, परसूँ आया तो इस कुल्ला में सुआ ला दिया, काल आया तो इसमें ला दिया, आज कित लगाओगे? आज मैं न्यू करूँगा। हाँ जी। आज मैं तेरे दोनूं कुल्ल्यां के बीच में लाऊँगा। हैं? हाँ। हाँ जी, क्या बीमारी है? डॉक्टर साहब, ताप चढ़ रह्या सै। ठीक है जी, सुआ लाणा पड़ेगा। लो जी, लगा दो। लेट ज्याओ जी, सुआ कुल्ले में लागेगा। ना डॉक्टर साहब, कुल्ले पे तै बहुत घणा दर्द होगा, हाथ पे ला दो। हाथ पे तो सुआ बहुत घणा दर्द करेगा, सुआ कुल्ले पे लगवा ले। डॉक्टर साहब, जब आपनै कुल्ला देखण का इतनाए शौक सै, तो सुआ हाथ पे लगा दो, कुल्ला तै मैं ऊंए दिखा दूँगी। हैं? हाँ। हाँ भाई, क्या तकलीफ है आपको? डॉक्टर साहब, पेट में खराबी सै, जंगल की जगह ना नूडल लिकड़न लाग रे सै। नूडल निकले? हाँ। न्यू क्यूकर भाई? ले चेक करवा। लो जी। अरे ओ पागल, तू इतनी लाम्बी बनियान पहर रह्या है जाली आली, इसने ऊपर करके जंगल होया कर। हैं? हाँ। बेटे, तू थोड़ी वार बालकोनी में जाके खड़्या हो जा अर देख के न्यू बता, अपनी गाल में के होण लाग रह्या है। ठीक सै बाबू। बाबू, शर्मा जी सब्जी ल्यावें सै। अच्छा। वर्मा जी स्कूटर स्टार्ट करे सै, अर बाळक खेलण लाग रे सै, अर शुक्ला जी आपणी दुकान संभाळे सै। अच्छा। और पिंटू के मम्मी पापा किस करण लाग रे सै। अरे तन्ने क्यूकर बेरा पाट्या? पापा, पिंटू भी बालकनी में खड़्या सै। हाँ। भाई, तेरे धोरे बाबा रामदेव का नंबर सै के? भाई, मेरे धोरे तो सै कोन्या, पर तन्ने के जरूरत पड़गी? भाई, मन्ने न्यू बूझणी सै, अक पतंजलि आले दारू भी बणावे सै के? क्यां तै? भाई, अंग्रेजी दारू पीण तै लीवर खराब हो जा सै। ज्यां मारे मैं आयुर्वेदिक दारू पीणा चाहूँ। हैं? हाँ। अरे राजेश। हाँ भाई रमेश। अरे तन्ने स्कूल में आणा क्यां तै छोड़ दिया भाई? भाई, मेरा बाबू न्यू कहा करे मेरे तै। के? भाई, एक जगह बार बार जाणे तै आदमी की इज्जत कम हो जा सै। हैं? हाँ। आ भाई, यो रास्ता कित जावैगा? अरे भाई, मैं न्यू बूझूँ हूँ, ये रास्ता कित जागा? अरे पागल सै के, मैं रास्ता बूझूँ तेरे तै। अरे, तू म्हारा पागल बणाण लाग रह्या, सही कोनी बता सकता? अच्छा रे, गाळी देवे। बेटे। हाँ पापा जी। देखो, मैंने तुम्हारे को करोड़ों में एक हीरे जैसी लड़की दी है। रहण दे ना पापा, इब न्यू बता, अक इसने उल्टी का रुपया मिलेगा। हाँ।